Abi riwülarüti, abi dikehlarüti. Anyi müyangnung ihsa nengdang amüwanung ko tsatsa tsa chüngyang. Yuspla shize nü tingge, nü tingge amüla chah tingge shangde. Ihsa Dimapur lithro la amüwanung amüla kehcho kyo dikehlarütinü. Ihsa nengdang amüwa tsichojo. Ihsa te chüngi lang hi lang chi khüdi ihsa khübrinü. Arühnü ihsa tsungdinü chüngyang arüh ihsa yola ze aro Tsingrangba mübüde. Khütoya künyangnung ko Tsingrangba khyang anengse jüre. Dikehlarüti lithro papa, mükya papa, lithro papa, size papa, langthare papa, ta Abüdongbarü khüdu chah tingge ba dikehlarüti lile, Tsingrangbanü nührü dikehba la müwajüng. Abüdongbarü dikehba la lümlong tsü adesü ala, lümlong khütoi Abüdongba chahnü nguro. Anyichoba khütoi kehchoro. Hütsütoi tsü Tsingrangbarü dikehba tsü adesü ala, atsauba la tsinung thsachonü. Lümlong atsa khyünungba nengdang, anyichoba atsa khyünung nengdang. Dangkhidangnangnü palu lithro, kukhi, tsuzarü pehjüba, shitsi ashu la, würe, Tsingrangbanü nührü shitsi la sü müwajüng ba ihrünü chokejüre, hiba, nührü training khunü, Sangtamrü yucho, Sangtamrü lithro ko yutsirüti ala pehkunü tsinung, ala müwanung thsanung, hi ihrü nührü amülung nengdang, ihrü dangkhidangnang lile. Chüngyang, bekhyah kyo kyonü ihsanü Tsingrangba yu yang hi mülanung. Chüngyang ihnü ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanung ihnü throchehba, dangkhidangnangnü ko ihnü throchehba yunü tsü. Nyitsarü, ihsa nyitsarü akang la, Tsingrangba yo purpose tu thsacho. Ko Tsingrangba yo purpose tu liro. Nü ko ih, nyitsarü, ih ko nü, ihsa akang hi, iche hi, ha? Ihsa hi. Abüdongbarü yo, Abüdongba yo, Tsingrangba yo lümcho la, ihsa hi, hiba limih la Tsingrangbanü lisohre, hiba limih la linungba, ihsa che sohcho, ko Tsingrangbanü hütsüta, abi yo purpose, nü tingge, yo papa ihsa hi lisohre. Chüngyang ihnü, hütsüba yunü chah jükehnü, ihsa müchangnü, Tsingrangba yu khüdu nyichonung, dangkhidangnangre. Ninglang liba wa Tsingrang, yutsirüti hitoi ihrü shibülungnü, nü yu khüdu nyichonung nengdang, ihrü lungpinü, künyangnü, nü yu amüsa kukhüm la zürogo. Adidinü dikehba, ihrü lasihking, lümtrümnü, yutsi khüdu, ihrü lümlong khüdu. Abüdongba, ihrü yorüdaba, nü yu yang ihrünü hi mülare, Abüdongba. Nü Tsingrangbarü yu nyicheh sohnung nengdang, anyichehba lümlong nünü jünung e. Abüdongba nü yo anü amüsa, ihrü yang hotingchang, ihrü michah nguchi nguchirü nü thsanung, ihrü nangkhi, ihrü nütsi, ihrü lümlong kangtrünü. Nü yu tsü khyüchodunungba mah, yuchidunungba mah, dangi yuchiba tsünü nyichehnung, ko nyichonung, ko hütsü ihrü akang la, ihrü akang, langtsitsi hütsünü nü sohnungba nengdang. Abüdongba chüngyang, nü Tsingrangba tsü ihrü apümrü, achorü, anyirü khüta la, nguchi nguchirü nü thsanung, nü yo anü amüsanü ihrü hotingba, Jisu neng la ihrünü dangkhidangnangre wa, nü lümchore du thsa. Amen. Genesis, lipo 1, arü 26, 27, arü 28. Genesis chapter 1, verses 26, 27, 28. Hiri la khode thingwarü nang la. Adikehdenü, Tsingrangbanü khode nyitsarü hi thricho nang la. Ai nyitsarü khüdu thring, hütsüta mah ko. O abi tsü külüpbai, nyitsarü tsü külüpbai ta mah, ta Tsingrangbanü, au Tsingrangnü, ihsa la, ihsa kyoba la, ihsa kyoba la, nyitsarü khüdu külüpnung, nyitsarü tsü külüpchehnung, ko hiri, thriba liba hiri michah Abüdongrü thsasohnung. Arü 28 dashi la khode jünung verse 28 la la. Suche, limiching, ko hütsü rasing, hütsüta lile. Suche, limiching, ko rasing. Tsingrangbanü nyitsarü khüdu thride, abi yo purpose ba tsü. Suchehnungba. Abinü thriba, limih michah Abüdong thsasohnungba. Atorü thsasohnungba. Ko hütsüko suchehnü atrungkangnungba. Atrungkangcho du mah ba rasihnungba. Tsingrangbarü lümcho tsü hütsü thsacho, ha? Humans were created with an intent to, for abundant blessing, fruitfulness, growth, and expansion. Asisihnung du mah ba, suchehnung du mah ba, hütsü tsü zinungbai, sucheh ko zinungbai, hütsüko du expansion, multiplication, lakinungba, atrungkangsohnungba. Hütsüko Tsingrangbarü lümcho, nyitsarü khüdu thriba tsü, hita du thrichoba mah. Hütsü akhu ihsanü hütsü nyichehngere. Nyitsarü khüdu thriba tsü, khode ihsanü thingrünang chünye ihsa, Tsingrangbanü khode, sucheh, limih ching, sucheba limih chingba rüsenung, responsibility mii zehchongba, anguchinung, nguchisohnungba, nyümkeh jüba tsü mii zehchongba, dikehchoba nguchi hi. Ko hütsüta Tsingrangba-nü hütsüba lümcho, hütsüba yo plan, God's plan, hütsüba lanü dikehchoba. Hütsüeko chünye ihsa lilila thingdingde, like, this also includes stewardship to society and care for the natural world. That's yonung ihsanü. Stewardship, ihsa yo nohlüm society la, lilila, lithro la, hi apüm zehle, responsibility, rüsing. Khüdunü khüdu te dodang, yodang, rüsedang, khüdunü khüdu dikehdang, ko yoba la tsü, hütsüri apüm zehle. Tsingrangba-nü ihsa külüpba tsü, ko ihsa thriba tsü, ihsanü atungbi, rütsürü yuchala, khushi khushi, ha? Khushi khushi thsanungba nengdang mah. Ihsa yo müdheba yo limit la linungba yo mah. Ihsanü müdheba chah chakeba hütsü, hütsü la linungba yo nengdang mah, tangi Tsingrangba-nü. Limih la tusü nguchinge, tusü thsange, tusü chonge, tusü yonge, tusü thsang tangi nguchinung apüm tsünü, Abüdongba-nü künyangba nguchinung. Tatsu, tayong society la tamung ko yorüba mah, tathsa ko yorüba mah, apüm thsanung. Chünye ichünü tu thsaro apüm thsanung. Tangi, ihsanü nguchiba hila tsü, atsa mütsa lile, yuje arahkheh lile, apüm lile ko hütsü ihsanü müdhele. Tsingrangba-nü künyangba apüm tsünü, ihsa tsü abi hechinung, abi thichinung, abi lümcho tsü ihsanü tsapnü nguchinung. Tsü, Tsingrangba yo plan, nyitsarü khüdu thriba la hütsü zehle. Akhudiba Korinthrü 10:31 la mii, khode ihsanü thingrenang, hütsüeko, nührünü tu nguchinang, tsunge ko yonge, Tsingrangba hechinung nengdang nguching. Tatsu ko müyo, tayong ko müyo ihsa te, Tsingrangba yula yoba tsü, hütsüeko, nührünü tu nguchinang, tsunge, yonge, apüm tsü Abüdongba-rü hechi nengdang du thsasohnü. Tunang khüdu alaa, alaa, afü te mübüdap khüdu tsupü mücha ko khülu tsu mükyang müzang ya khanglang hütsüla Tsingrangba lümcho mah. Lango khüdunü ihsa pürü jangjang ihsa rüyepü, tsuba yongba la ihsa jangjang ihsa mükümdangba alaa khüdu tsupü afü nengdang atsa mah, tase mah, tangi hütsünü mücha münguba tside mung hichoro ja khanglang, hütsünü nüpu akang mii changkaba yo hiro ja khanglang, hütsünü nührü kukhi la atsangyang hiro ja khanglang, we, hütsüla Tsingrangba lümcho mah. Hütsüla Tsingrangba lümcho mah. Hütsünü yoba tsü, tsunga, yonga, nguchinga, ta nühnü tusü nguchinge, Tsingrangba-rü hechiba tsü nguchinung, hütsü Tsingrangba-rü lümcho lile. Efesiarü 2, Efesiarü 2 arü 10 la, yoba tsü, ihsa Sangtam yula hita thranü lile ihsa yo azengtacho la. Tsingrangba-nü ihsa ade khüta liro, hütsü roh-i thricho, ko abinü Khrista la nguchi atsa akang nengdang ihsa thricho, khai ihsa khyang nguchisohnung abinü rungnümchung, rungnümchung licho. English yo Bible la khode thingrenang. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, when God prepared in advance for us to do. Nü ih tsü by chance nü accidentally rochoba mah limih hila. Nü ih tsü khütanü khüdu mistake thsako hila ro limih la lirüba mah ta advance. Hila ihsa Sangtam yula rungnümchung lichoba. Tsingrangba-nü nü tsü ronungba hiba limih la lisohnungba, abinü hi nguchisohnungba ko rungnümchung choba khüdu chünye nü ko ih ihsa apüm chünye hiba mübükuh la tsü ro lile Abüdongba-rü lümcho, icha lümcho mah. Hütsü Tsingrangba-rü lümcho ko hütsü ihsa chünye lire. Paul-nü, Solomon-nü thrachoba, khüdu chah ihsanü chaki thingnung, Choyo 1 arü 22. Choyo 1 arü 22. Choyo 1 arü 22 la, hita thranü lile. O, amüsitsarü, khütoi nyüh li müsitsanung, khütoi nyüh li, nührünü, khütoi nyüh li, nührünü lümlong mütsa münyünung, nührü khüt khodesü münyichonung do. Solomon-nü lümlong atsa khüdu changdanü lile English Bible la. How long will you simple ones love your simple ways? Ai, khütoi nyüh li, nü müchung khüdi, khodo khüdi, simple nü liba tsü, khütoi nyüh li hiba style la linung-o, Solomon-nü yongyaba tsü. How long will mockers delight in mockery and fools hate knowledge? Hai, khütoi nyüh li, mütsa münyürüti, nührü mütsa münyüba la, khütoi künyangnü, khütoi nyale linung. Solomon-nü yonyaba tsü. Hey, nührü fool ta yonü lile ko, in English, in NIV version lanü khire. Fool. Nührü yo atorüti, ang stupid. Athomazeti. Nührü khütoi nyale, knowledge. Ha, fool hate knowledge. Khütoi nyale thomazerüti, lümlong atsa. Tsingrangbarü lümlong yu atsa, limih lümlong atsa. Khütoi nyale nühnü hütsü thranginung. Hiba azengtacho hi simple roh-i du, tangi Solomon-nü three person, lang asang nengdang chinü yonü lile. Number 1, simple living. Müchung khüdi lirüti, ya atwa simple lirüti, nührünü liba yo, nü yo style hütsüla. Khütoi nyale nü hütsüba langla linung. Chenge ihsa lilila, ihsa lilila, ihsa akangla khode society la, lithro la thing mütherü nangla. Ihsa tsü hiroh-i simple nü lichonang, adrongbi ihsa tsü hiba simple hila tsü ihsa trap thsapire, khüta trap thsaro. Aya, ihrü chamadenü, ihrü turü chichanü, ihrü müpaba mii hita du müpachozo. Chenge ata alang, alang hi mükhyachore. Simple, nü chamade khodoba yo yutsiba. Chamade khi thsaba yo style sa, hütsü biba, chenge ihsa linung müküprübai. Lang thare langnü, anü nüronung khi papa khyüchoba tsü accept müthsarü dunü. Aya, ihrü zadenü, ihrü surodenü nguba khi style tsü hitoi. Yu tsü hitoi, nguchi tsü hitoi. Knowledge, lümlong asi, ignore thsarü. Khyüchonung mümüküprü, tunüo khanglang ihsa tsü old method, old style te bikhang müpüm mah do hila. Ahi method replace thsanungba mümüküp thingrü, risk müko kherü. Atsa nengdang, changes nengdang risk müko kherüti ihsa hila pümkhang mah do. Chenge example khüdu amünyi cha election würabai. Limih liküp lizanü media apüm la chothsa ihsa apüm zenü. Abi mütsa, abi mütsa nge, mütsa nge nühnü, hütsü changes thsanungba yozulu nühnü müchororü mah do hütsülanü ihsanü. We never take risks. We never try to come out of this trap. Ihnü nüpa. Mütsa nge mütsaba ha chorü mah do, ata tsü simple style la liya mah do ihsa tsü. Mütsa ko müthele, taste mii thsa ko khale, tangi hütsü tsü ihsanü müchoro khorü mah do. Why? Solomon-nü yoba tsü hütsüeko, how long, you simple ones, love your simple way. Khütoi nyale nü, nü yo akhodo, amüchung lümlong hila linungra. Lümlong tsü khyüchong, lümlong tsü nühnü te sang ko lümlong tsü exercise thsanung müküp. Atsa lümlong lala, ho, hila mütsa. Ai, iya de lala tatu, hilanü. Atsauba thro thingo, atsauba thapa thingo, atsauba du ihnü te sa thingo. Hütsü mah do Solomon-nü yonyaba tsü. Khütoi nyale nührü hila trap thsanung. Old method, old style. Society la, amülong lilila, idea atsa khüdu, apüm chingchonung nengdang hirokhang. Pe, hütsü mükyanung, ahi style, ha? Lithro dila midanung mah do, yangdong dila hidarü mah do ihsa, hütsünü ihsa tsü müchoro khorü mah do. Old method la ihsa trap thsako. Hütsünü Solomon-nü yonyaba tsü, mah ko, bekhyah tsire, nyümong di tsire, Tsingrangba yu hi nühnü khütobi khinang hütsütobi, lümlong asi, anyicheba asi. Sako sermon khüdu, yuchorü speaker, nyümong anü du sa thap, changda yo khala, nyümong adingnü idea papa papa hirorü mah do. Hai, horang, hai, leading nyiba yo Bible verse, khürünü ihsa te tsingyude, thapare ihsa. Lümlong ko yoba tsü hi lile. Tsingrangbarü mütheba, ala khyüchong, ignore da thsa ko yoba tsü hi lile Solomon-nü. Mockers, anyüba person abinü bichiba tsü, and how long mockers, mütsamünyaba, ta thsanung ihsanü. Mütsamünyaba, mockers, mütsamünyaba. Nü hiba mockery, hiba ya mütsamünyaba, sayingla. Hiba sayingla, nü khütoi, how long mockers delight in mockery. Hiba amütsa nguchiba la, nü khütoi longnyep künyang hita nguchi linung o. Mütsamünyaba lümlong, ang mütsamünyaba. Mütsamünyaba hila nü trap thsaba, hinü nü ta müri soba. Nü pu changchang ang, nü pu changchang nü ra, i ranü. Hiba mütsamünyaba nguchila, lümlongla, khütoi nyale nü hita trap thsanü linung. Ko mütsamünyaba mockers nü holy, Tsingrangbarü amüsa thanyirübai, amüsa sa mürübai. Mütsamünyarünü khüta ko atsa khyüchonung. Mütsamünyaba nyitsarünü, nühnü ihnü parü mütsamünya yade, atsa sa münung mah do. Mockeries, hiri nguchi amütsala, nü khütoi, nü nyale khütoi hila künyangnungra. Solomon-nü yonyaba tsü. Ko sürü hiba mockeries, sürünü hiba mütsamünyaba lümlong amütsa biko lümre nangla, arühnü lümre. Arüh tsü khütang asitsa, clever, asitsa. Arühnü tsaba hi tsü shit ai, ko arühnü. Amüdherü asitsarünü yoba tsü avoid thsare, ignore thsare. Hima. Mah, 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 hima. Ihnü müdhe mah do, ihnü sitsa mah do. They try to live. Abinü müdheba yo, abi yo limit pohki arüh hütsüla tu tsehnung mükapre. Arühnü müdheba yola, hütsüba yo limit, abi yo knowledge, abinü müdheba yola, linung mükapre. Hütsünü khode ihsanü asi azengtachola thingnü, Paul. Paul akang hi khode thingrü nangla. Abi mii amüdherü thsacho mah do, intellectual Paul. Paul hi mii khütang amüdherü, khütang asitsarü khüdu. Abi mii hütsüba second group la zehchoba iko mockery Paul mii. Abi müdheba yo limit pohki lichonü, abi tsü sitsarü chonü, süyu abinü nyinung mühle, abi tsü persecutor thsacho mah do. Oi, parü Bible khiya lekha wüko müpsehnungba. Parü tsingyo ya lekha hütsü tsü rangko kingsehnungba tsü Paul yo understanding anyichehba tsü hütsüla licho mah do. Paul mii hütsüta abi tsü hiba mockers, mütsa mii manyaba, parü müpsehba, thanyeba. Sane, ade khüde Tsingrangba, khüde tunang, hütsüta cho Paul nü müpseh ko thsanung mah do. Parü müpsehde tsü changko, parü rungko müpsehnung mah do. Mütsa manyako, nyamko du müpseh ko mah do, Christianrü tsü Paul bekhyahla. Khütoi, khütoi nyali. Tsingrangbanü Paul tside, Paul te mii hütsü yoreba mah do. Hey, Paul, Saul. Paul mümüli de, Saul, Saul. Khütoi nyali, nü i nyitsarü müpsehnungra, i tsurü müpsehnungra, ihnü külüpcho, i khe i thsangyangnungra. Khütoi nyali nü nyitsarü müpsehchonü künyang linungra. Hütsünü Bible la yoba tsü. You mockers, how long you mockers delight in your mockery? Hiba nguchi amütsa lanü khütoi nyali linungra bo Saul. Damaska langla parü müpsehnung wüde. Nü tosoba, ihnü yukhi apa mükhere ta Saul Tsingrangbanü tsichoba. Ko hütsüta tside. Ihnü hila Book of Acts, riwürüti nguchi lanü khüdu hita khingiri. Riwürüti nguchi. Mükehba thüro. Arüh thüre thüro la. Ta, shemüsuya, nü i dikehrü kangnung nengdang, nü te chüro shirücho. Nünü chünye tu ngucho ko aronung la tu ngusohnung liro hütsü aparü te yuzi thsang. Chünye nünü tu ngucho, ija shirüde, nü shirüde, dikehrü tsü. Chünye nguba, ngunung liba, aparü te yuzi thsang. Tsingrangba lümcho la Paul tsü parü müpsehnungba mah ko, parü kingsehnungba mah ko, abi nguchi nguchisohnung tsü Abüdongba rü lümcho. Chünye ang, sasa mama thikehnung, ihnü nüpa ihsa apa mah. Ihsa yo limit la rüchire ko ihsa. Ihsa müdhecho la tsere. Ihsa sünüsü mükünyang müthsanung. Ihsa müdhecho la ihsanü nüre. Ihsa müdhecho, ihsa yo müdheba, ihsa yo boundary pohki parü mii noronung mükapre ihsanü. Parünü lümlong atsa changdaba tsü la pehjübo. Parü atsa khüdu mii amütsa iko nü yo, nü yo la, i yo la, amütsa kangsohnung mükapre. Parü khütsa chi tsiyaba tsü mii yo, khüdenü thsacho, chüroba nü pohki nü khanglang rüchisohnung, i khanglang rüchisohnung ko. Müdhe mah ihsanü tsüta mükapre. Ihsa hi mockers, eko mockers. Hütsünü Tsingrangbanü yunü yoba tsü, nü yo amütsa nguchi, parü mütsa münyaba, parü itsuba, parü asha khesohba, parü nyamnung mükapba. Parü tumülüm pümla chola idea, amütsa dirty, letara idea yojüba, letara politics yojüba, parü tumülüm, tumü müdheba atsa nguchi yarü mii, khülunü asha chi thsangyangsohba. Tangi a, Tsingrangbanü la nyümong khüdu, nünü tu nguchiro, ihnü tu nguchiro, ihsa apüm te hütsü khanung. Nüni, nüni ta, nü tsurü pehjüng, nyümong khüdu Tsingrangba jingte la, nü i müling müling yanung. Parü, parü tsü licho, thsangyangnung mükapba. Parü nguchi atsa, ihsa ajünung mükapba, yati jünung mükapba. Akwa chunga nyü tsü mütsisohnung, asang tsü mütsisohnung. Wai khüde business thsa yaro, khüde tu project thsa yaro, khangdi jütanung mükapba. Arahkheh parü itsuba, parü asha tamnung mükapba. Khüdu sünang khüdu khütang he chi tsiya khanü, yorü tabo che, ko tamnung müli. Abi belang shangba ko khüdenang nü chasha chapehnung mükapba, lümlong amütsa. Hütsü du yochoba e. Hila Solomon nü yoba tsü hütsü du yorüba, hey! Hiba nguchi amütsa mütsa münyaba la, khütoi nü nyali künyangnung, changkapehnung e. Akang hi ating, akang hi ating, changkapehnung. Ija sü nyümong hi apüm changkapehnung. Asanguba la abinü yoba tsü full, athomasi di he, knowledge, lümlong tue ko thangiro nührü. Khütoi nyale nünü lümlong tsü thrünyinung konü yonü lile. Ihsa drong knowledge thrünyirü likhangle ko. Lümlong atsa, lümlong adeking, khenü ihsa nengdang atsa thsanung, ihsa amülung nengdang khe thsanung, hütsü thrünyirü likhangle. Accept müko thsaba. Tueko accept müko thsaro. Tunüo ihsanü, ihsa tsü müdhele. Ih tsü müdhele, ih tsü sithsale ko lümrü mah do. Hütsünü ihsanü lümlong, lümlong tsü ihsanü thrünyinung thsa kangre. Ko lümlong, fool, angsünü lümlong, atorü sünü lümlong thrünyiro, hate thsaro, arühnü arüh, They are confident in their own wisdom. Atorütinü fool ko yonung. Lümlong atsa sürünü thrünyiro, sürünü ignore thsaro. Arüh tsüba nyitsarü tsünü confidently ihnü apa müdhele, ihnü müdheba lümlong tsü shita ita yore. They are confident in their own wisdom. Arühnü müdheba lümlong la tsü shita iko arühnü yare. Marriage re, lo chinge mütsa, choda tinge mütsa. Hütsünü, akhutinü yongkha yongcho sü, ade sü yongkha tu yongre. Ko yongkhanü changkarü bai. Alongri nung kih mah do. Tsuzarünü, chanirütinü, hey, tore, yongkhanü nyitsarü sole, sole, sole nge. Abi tsü shita mah do. Yongkha yongba tsü abinü shita ire tsü, yongkha yong, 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 thiyo chapi khang ko mürang. Thiyo chapi nü lim arang demi. Müsitsa. Ko hütsüta dubo ko yukha langba shirütanung bai. Parü te müke mükhuta liba tsü amütsa iko. Tsingyurünü hitobi tsingyurü bai. Chanirünü hitobi tsachitarü bai. Tange parü müke mükhutaba tsü müyüp müsüm mükyashang nguchirü chirü bai. Hütsü nguchi, nguchi, nguchi. Kang thüre münga müke ashirü kang ashilarü. Changkabirü mürang hütsüti aro. Hila Solomon, hila choyola lümlong liba Solomon nü trahcho wakhala changyang ihsa te yongyaba tsü. Tueko hiri nguchila, tueko hiri amüsitsala, tueko hitoi nyali, nührü hitoi nyali hiba style la linungrü. Müchoronung do. Tu 2023 dikehba chonü anyüla züdure. January 1 nyang ihsa kukhinü Tsingrangba te resolution külüpba la changes lirü mükyo. Palu jangsünü yongo. Nührü ihrü chak parü te müyonge ihnü imi ila siking la chakang la Tsingrangba ih amütsa hilanü ihnü tsinung, ih amütsa hilanü side thsanung. Ih müthikehsohba, ih sumüzehsohba hilanü ih side thsanung. Tange Tsingrangba ih hütsüla la khüdu nyole. Ih hilanü choronung tange ih hila khüdu nyole ko resolution lile ko imi. Hiba resolution la ihsa apümnü study thsanung. Amülichi up down müngo. Ngukhang la Tsingrangba nengsenung. Müngo e khang la hiba Tsingrangba yunü changyang tu yoro hütsüla ihsa zele. Nyümong di tsü roli tsili, roli tsilinung. Bekhyah di tsü tsidu tsinung. Program limih yoro du ronung. Tange hiri program baba roli tsili. Limih chingi, limih ihsa yo participation. Limih la ihsa tu nolüm khyanung liro hiri tsü litu linung. Ta hiri participation la. Atsiba kang denü la chakang atsauba mütsaunü yo participation. Atadenü la changyang tsü kha atsauba tsarü mütsaro. Müchungchiro, müchungmo müchungchiro. Tsü mükülüpcho. Hütsüdu atongdenung nü he. Tsingrangba yunü changyang ihsa apüm khyang warning jüre. Nengsekhi tsipa thanyang arüh tharo la. Let everything that has breath praise the Lord. Akang liba sa chichiba. Kangnungrü nyitsarü ko mühle ta sa chichiba apümnü ih nengseng nü he. Tsingrangba nü ihsa te khangba tsü hütsüdu lile. Ih ja sa chichi yoba jüre mah do. Künyangnü Tsingrangba khyang anengse jünung. Tsingrangba lümchung nguchinung müküpnung. Nührünü sü khiko, nührünü sü yuchiko. WhatsApp ti la ihsanü papa, video papa di, message papa di ngude. Ihnü khüdu hütsüla, ihnü khüdu hütsü. Ihnü te tang chingere ko, ihsa apümnü yuchiliba. Hinü ihsa encourage thsarü mürü do. Ihsa nengdang challenging mürü do. Ashirü khüdu. Kang nyere ko amilang ashirü khüdu. Hospital la ICU, ventilator la zütu che ko yore. Ko ventilator tsü ihsa apümnü müdhe, hütsü machine nü ihsa khyang asacho, akang lisohrü bai ventilator. Abi ventilator lanü chürode, hospital authority nü abi khyang bill ja choi ko yore bill. Ko bill tsü atung chüro ko li choi ko yore. Ihsanü mii müdhele ventilator la, kundao du sü nyümong du sü yoba te bill tsü extra thsare. Hütsü kyo abi khyang bill atung jüde ashiba tra choi ko yore, nü ashiki jüro choi ko yore. Hütsünü tsüla yaba, atrodarü doctor nurse ba müi kula nguchirütinü, wa, to bill tsü nü nengdang chungrü cho mah, ta yode. Mah, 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 bill tsü ih nengdang okay, chungrü cho mah. Ta ihnü ade lümchehba apümnü. Ih kang nyereba hitoi, Tsingrangba nü jücho amükang sa kyonü roba sü, ihnü ade lümchehre ko yonü lile. Tsingrangba nü ihsa khyang akang asa amükang nü jo, hitoi künyang yoba jüba, ih jüla künyang kashinung do. Ijala mütse mülanung do, arahkheh chonung do. Yuje tsü mümishahkhorü do. Paul te tu yocho. Nü nüte tu ngucho. Pekhulang nü nü tu ngunung liro. Yuzi chang. Paul nü tu thsacho, Tsingrangbarü yuva nyicho. Müpsehba lanü khütubinü U-turn kangpehcho, tsingyurü kangpehcho mürang. Abinü thranyiba nguchi tsü abinü nguchicho mürang. Ko Tsingrangbarü lümcho tikehsohcho. Azengtacho la ihsanü ngure. Ihsa apüm missionary thsanung nengdang ihnü chünye yorüba mah. Ihsa apüm ro pulpit la chünyonung nengdang yorüba mah ta. Kemong mah ko chünye langtinü tikehba. Atu zitu zangtu ko hiba kangayung. Kamatio khütoshi hiba limih la ihsa linung nang mümüdhe. Tange ihsa apüm khüde derü lingyang. Tutu nguchi nguchinge. Pürünü nü müngunung kohle. Pürünü mümüdhenung kohle ta. Tsingrangba akang liba sünü icha purposely nü icha throcho. Abinü le icha lede nguyale. Icha akang tsü abi yo. Abi lümchung la ihsa tsehnung mükapnung. Nyümong khüdu nengdang, nyümong anyüh nengdang, icha yudsi, icha akang müsangyangnung, müitsunung. Lede ihsa khüta tsü liro normal la. Nü tu nguchinung right nguchingre. Nü tu tsuro, tu thsaro, tu yongre, shita tu changre. Hütsüla tsü Tsingrangbanü künyangre, ko abinü ihsa müwajünung e. Chünyangrung ihnü ihsa yudsirü apüm te chechore. Chünye langtinü tikehba. Dangkhidangnang la khüso, go to God in prayer. Dangkhidangnang la wünung lirü mah-o. Dangkhidangnang la khüta sizi nü wünung a. Anyang nge yap suro de nü cho atsa de ko dangkhidangnang mükhaba nyümong di atung di khangla check thsa thingnung a ihsa. Hütsünü ihsanü sohnung. Tsingrangbarü yula ala zitunung mükapnung. Nengsekhi tsi khüdu thüre taku arüh khüduba mangala. Your word. Tsü nü yu tsü iching nengdang tsi ko ilang nengdang avisa. Your word is a light to my path. Tsingrangbarü yu tsü ihrü ching nyümong mükhu tsehba, nyang nyümong mükhu suro ko tsehba, zitu atu tsehnung liba, tsehba nengdang, Tsingrangbarü yu hi tsü ilang nengdang, ilang e, ko tsü i nengdang atsingse. Sünü Tsingrangba yula liro, tsü menung lide mah, oh, ihnü chünyang, yo devotion la, ihnü Bible hütsü khiba, mah la ihnü hütsüta khinü liba, Bible la hütsü yonü liba tsü, hütsü, hütsü. Tsingrangbanü hita tu ihsa khyang nünung lang nünung. Ihsa yo Tsingrangbanü ihsa khyang chaba gift, talent, nünü nguchichehba, nünü thsachehba, nünü chocheh, nü yo talent yang. Khütubinü nü atsanü hi tsü, tingting, lümting, tula bichinung o, khehla thsaro. Khehla shita feeding thsaro, khehla shita tula yoba chotsü atsa atsau thsanung. Khyangkurütinü yongbi rungnümde, color combination mila choroi. Nü yo gift ko talents tula yode atsa ala thsanung, atrula, atrushala, green color tsü khütang thsarübai, pink color thsarübai. Tangi khütanang khüdu adesü color, mümila, mümila tsüla, anyüla adesü, kha brown color khüdu du yoba yang ha, chocolate color yoba dark ra choroi. Hütsüta khüdu ihsanü mila thingnungba tsütale. Icha yo gift ko talent tsü tula fit thsaro, hütsü khübi check thsa thing. Konü adesü atungdeba khüdu, akang la, rangchonü nguchiba, rangchonü lümtingba, rangchonü tsehba chah, ala tu sü mühle. Mürangchorünü thsamere, mürangchorünü tside rophore, mürangchorünü arorü ati ati pürüte külüpere, mürangchoba hi atsa mah. Ta sürünü rangchonü likhoro, amütsanü mii atsa kangsoh. Nünü second minute khüdu, yu khüdu müyoba rangchochonü, nü nengdang amüwanung du ala lichokyo. Arangcho la ihsa akang linung mükapnung. Ihsa akang la, amüdherü, sünü nü ih guide thsanung koro, ihsa akang la hizaronung. Arüh tsü rosohnung mükapnung. Arüh tsü ihsa akang la lisohnung mükapnung. Atungbi sünü nü mülichi jürünü, abi te side thsanung mükapre ko. Sünü nü khyang counseling jünung mükaprünü, abi te ihsanü side thsanung mükapre. Tangyang. Hila, Tsingrangbanü khyang yaba apümnü. Sünü ihsa akang la, amülichi hirocho, sünü lümnung atsa changdaro, nü ni thsanga, nü nita thsanga, nü tsurü thsanga, nü jünirüti thsanga, arüh tsü ihsa akang la hirosohnung mükapnung. Ihsa akang amünyi la hirosohnung mükapnung. Ko ihsa apümnü hütsüta Tsingrangba chah lunglangnung. Khi thsarünü khobi thsako. Tu suro, tu suro mütongi Tsingrangba chah lunglangnung. Trusting God. Tsingrangba chah lunglangba tsü answer e. Hütsü chah ihsanü tambiba akang tsinung o konü. Hiba yukhunü ihsa apüm te chichore. Tsingrangba yu yuchirü apüm. Tsingrangbanü müwajüng. Ihsa müjangnü. Khi müthsanung. Ihsa müjangnü nümüre.